न्यंमि पासापिं सकसित ज्वजलपा दु। जापानीम्ह नांजाःम्ह साहित्यकार मासुजी इबुसे वय्कःया म्हालकाय्चा व मेमेगु बाखं नांगु सफुतिइ दुथ्यानाच्वंगु छपु आधुनिक बाखं ब्वनेत्यना। ब्वनेत्यनागु बाखंया नां खः पलिइ च्वनाच्वंम्ह सावान। थ्व बाखनय् ब्याधां कय्काः हःगु छर्रां कयाः घाःपाः जूम्ह जुजुहेँयागु बारे च्वयातःगु दु। कवितात्मक भाषां च्वयातःगु थ्व बाखंया अर्थ छु जुइ धइगु बाखं न्यनाः अनुमान यानादिसँ। ब्वनेत्यनागु बाखंया अनुवादक कृष्ण सुन्दर मल्ल खः। थ्व च्वसापासां पिकयातःगु सफुतिं ल्ह्ययागु खः। आः न्यनादिसँ, बाखं थुकथं सुरु जुइ। ब्वनेत्यनागु बाखंया नां दु पलिइ च्वनाच्वंम्ह सावान। बाखं थुकथं सुरु यानातःगु दु। सुं छम्ह असियाम्ह सिकारीं वा ब्याधां थ्वयात गोलिं नकल, थ्व पक्का खः। छगू ध्वपया सिथय् घाःपाः जुयाच्वंम्ह थ्व जुजुहेँ जिं खन। थ्वयागु देपाःगु पपू थःगु हिं प्यानाच्वंगु दु, अले ब्वयावनेत पपू संकाः म्वाःसां म्वाःसां कुतः यानाच्वन। ख्वातुक बुयावयाच्वंगु झाःया दथुं थःगु दुःखपूर्ण सः थ्वय्काच्वन। तिजक पलाः छिनाः घाःपाः जुयाच्वंम्ह जुजुहेँ लिक्क वनाः निपा ल्हातं ल्ह्वना। हेँया पपू व म्हया क्वाःजलं ल्हाः क्वात। जिगु सुतुमुतु स्वयाच्वंगु नुगःयात मचाय्क हे छगू हःपाः वल। थ्व हेँयात सुसाःकुसाः यानाः लाय्केगु क्वःछिनाः थःगु ल्हातय् यखानाः जि छेँय् यंकाः क्वथाय् खापाखिपा फुक्कं गल्लक्क ग्वयाः अले चिप्वाःगु बिजुली मतया जलय् वयागु घाः सफा यायेत्यना। तर थ्व गुँहेँ नं धाःसा चिप्वाःगु मतया जलय् नं तेलाक खंके फु जुयाच्वन। जितः वासः पाके मब्यूसे वं कार्बोलिक एसिड दुगु कयः व आइडोफामया वासः सिसि प्यंकाः हल। जिं थुइका, थ्व भचा थाकुगु हे ज्या जुयाच्वन। जिं कां वयागु तुति चिनाबिया व भारभार संलिसे वयागु जःगु पपू म्हय् ब्यकुंकाबिया। अले वयागु सालक्क च्वंगु ताःहाकःगु गःपः पुलिं कताकाः सुम्क च्वँ, अझ सुम्क मच्वंसे, जिं हक्का। अझ नं जिगु भिंगु मनसुवाःयात वं मखुकथं थुइकाः थ्व गुँहेँचां जिं वासः पाकाः च्वंतले हे चिकुलां चान्हय् सर्गतय् ब्वया जुइबलय् हाली थें सः पिकयाच्वंगु जिं कताकाः तयागु पुलिया ह्वतं ताये दु। वासः पाके धुंकाः तक नं वया घालं हि वयेगु मद्यूतले तुति चिनातया। मखुसा व क्वथाय् न्यंक सनाः घालय् धू लाके फु। जि थःपिन्सं यानागु वासःया लिच्वः छु जुल थें सीके आय्बू। चिरफार यायेगु ज्याभः मदयाः चकु छ्यला। अले कार्बोलिक एसिडं घाः सिलाः उकी आइडोफाम लुनाबिया। पपूया क्वं दुहां वंगु खुगः छर्रा मध्ये निगः पपू ह्वःखनाः च्वं पिचाल। जिं बिचाः याना, तुपकं कय्कूगु जुइमाः। घाःपाःम्ह जुजुहेँ सर्गतं छ्यर्किं कुतुं वयाः घाँय् झालय् लाःगु जुइमाः। अले वं अन थःगु घाः मलंतले आराम यानाच्वनेगु बिचाः याःगु जुइमाः। थ्व हे इलय् जि ध्वपया सिथं सिथं तसकं क्वतुंगु नुगः ज्वनाः चाःह्यु ह्युं अन थ्यन। चिनातइम्ह जुजुहेँ क्वथाया दथुइ वानाच्वंगु, जिगु ल्हातय् नवयाच्वंगु कार्बोलिक एसिड सिलेत व हेँयात नसा ज्वलं चूलाकेत जि मेगु क्वथाय् वना। तर जि तसकं त्यानुगुलिं छझाः द्यनेगु बिचाः यानाः मकलय् लिधना। थुकथं न्ह्यलं ब्वायेबलय् गबलें मचाय्क हे ताःहाकःक न्ह्यः वयाः चान्हय् तिनि न्ह्यलं चाये यः। धायेमाःक अथे हे सबू चान्हय् जि न्ह्यलं चाल। जुजुहेँ न्यने हे मजिक हालाच्वंगु सलं जि झसंक वन। मेगु क्वथाय् कुनातइम्ह घाःपाःम्ह हेँचां चिचाहाकलं स्वकः तक तिसलं हाला हल। बुलुं पलाः न्ह्याकाः घिर्नी खापाया ह्वतं मिखा ब्वया, तुति व पपुति अझ नं चिनातयागु दनि। व गुँहेँचा हानं हाले थें यानाः अन च्याकातयागु चिप्वाःगु बिजुली मतपाखे न्ह्यज्यानाः वन। सम्भवतः व घाःपाःम्ह हेँचायात उगु मतजः बाचा फःपुले धुंकाःया तिमिला धकाः भ्रम जुल जुइमाः। हेँचाया घाः बांलाक लाये धुंकाः वयात केवल स्वतन्त्र रूपं त्वःते जीमा धकाः जिं वयागु पपू निखें चानाबिया। आः हेँचां बांलाक भासं सिल थें च्वं। जि पिहां वनेबलय् लुखाय् तक ल्यूल्यू वइ, अले चान्हय् स्वामीभक्त खिचा थें चाःखेरं चाःहिला जुइ। जिं थ्व जुजुहेँयात सावान धकाः नां छुनाबिया। जि गांया लँय्बाः क्वय् ध्वप दुगु थासय् चाःह्यू वनेबलय् नं वयात नापं ब्वना यंका। सावान, सावान धकाः जिं सःतिवं सावान जिगु ल्यूल्यू बुलुं वइ। ताल्ला सुरु जुइवं ध्वप छगुलिं हे घाँसं त्वपुइ यंकल। जि ति हे तःमागु घाँय्मात सिथय् सिथय् ख्वातुक बुया वये धुंकल। घाँय्या तःफाःगु हः व तुइसे च्वंगु स्वांफ्वःत लखय् थीक थीक लहरां क्वहां वयाच्वन। छगू कथं सावानया थ्व ध्वपय् म्हितेगु इच्छा जुल। लखय् क्वहां वनाः वं थःगु चिचाहाकःगु पपू संकल, अले न्हिपं नं। जिं न्ह्याक्व हे सःतूसां व अन लाल काये मगाःतले थाहां हे मवः। थुजःगु इलय् घाँय् भ्वय् थसः पायाः विचारमग्न जुइगु जिगु बानी खः। खः त, जि थ्व ध्वप दुगु थासय् हेँ लाः वइम्ह मनू मखु कि, थः नुगलय् च्वंगु पीर व चिन्ता जक मदय्केत वइगु खः। लखय् जक लाल कयाः मगानाः सावानया लखय् क्वय् क्वय् थ्यंक नं धलं ब्वाये माः। थज्याःबलय् क्वय् हे नं सुलाच्वने यः। संयोगवश लः यचुसे च्वंगुलिं वं क्वय् वनाः नसा मालाच्वंगु जिं खंके फु। गुँहेँतय् वास्तवय् निभाः व सुर्द्यःया क्वाःजः मयः। जिं वयात याकःचा छेँय् वाना थकेबलय् बारले क्वसं न्हिच्छि हे भुगुलुं च्वनाच्वनी। तर चान्हय् व तसकं फुर्तिबाज जुइ, अले कंजालय् प्वाः खन ला बा लुखां तिन्हुया वन ला धइ थें याना जुइ। छन्हुया खँ खः, ताल्ला फुनाः चिकुला थ्यंकः वये धुंकल। लिबाक चान्हय् तसकं ग्यानापुक व ख्वाउँक वाफय् वल। जि द्यनीगु सुतिया किमोनो लं व कपाय् तक यानातयागु भ्वत फिनाः गुन्हु नुयाच्वंगु मोजा छजु अझं मगंगुलिं पनाच्वनागु। थुज्याःगु इलय् ला न्ह्याम्हय्सिनं नं कि त थःगु विषयय् नुगलय् वाय्काच्वनी, कि मखुसा खल्तिइ ल्हाः सुचुकाः थःथम्हं कन्हय् सुथ न्हापां दना वये धकाः मनतय्क बिचाः न्ह्याकाच्वनी। गबलें गबलें ला मकःया द्यःने पनातयागु मोजा मसांकु नवय्काः झंगु तक नं वाः चाइ मखु। तर अज्याःबलय् लाक सावान तिसलं हाला हःगु जिं ताल। व सः सगु चान्हय् न्ह्यः हे पिचाय्कीगु कथंया सः खः। थपाय्सकं चिल्लाय् दनेत साबानयात अवश्य छुं जुल जुइमाः। जिं झ्याः चाय्का, "साबान, हाले मते, सुम्क च्वँ।" तर साबान हालाच्वंगु दु, द्यूगु हे मखु। झ्याःपिने सिमा कचा व हः अझ नं वातिलखं प्यानाच्वंगु दनि। पाखां लः हायाच्वंगु दनि, सायद थुमित स्पर्श यायेत हे थथे वा गाःगु जुइ। थुबलय् तक सर्ग चकने धुंकल, तिमिला जहाँ थिनाच्वंगु दु। झ्याःफः गयाः पिहां वनाः जिगु छेँया पौया थाय्मा च्वय् च्वनाः साबान सर्गतय् थस्वयाः ककु तिल्ल सालाः फक्व तःसलं हालाच्वन। वं ककु सालाः स्वयाच्वंगु सर्गपाखे थिनाच्वंगु तिमिला न्ह्याबलें लिबाक बहनी जुइबलय् थें ह्याउँसे च्वनाच्वंगु दु। अले च्वय् च्वय् सर्गतय् खवं जवय् मिलायात पुलाः स्वम्ह जुजु हँय् ब्वयावनाच्वंगु दु। छु जूगु जुयाच्वन जिं थुइका। च्वय् ब्वयाच्वंपिं स्वम्ह जुजु हँय्चातय्सं व पलिइ च्वंम्ह साबानं थःथवय् फयां फक्व सः पिकयाः सःताच्वंगु जुयाच्वन। साबानं स्वकः तक हालाः सः बी, अले ब्वयाच्वंपिं मध्ये छम्हय्सियां उकिया लिसः बियाहइगु जुयाच्वन। सायद उमि दथुइ छुं न्यनेकने जुयाच्वंगु जुइमाः। जितः पक्का जुल, साबानं थः स्वम्ह पासापिन्त जितः काः वा धकाः धयाच्वंगु खः। व धात्थें बिस्युं वनी धकाः ग्यानाः वयात हाले मते धकाः गना, "साबान, पलिं क्वहां वा।" तर न्हापा लिपा सिबय् पाक वं जिगु उजंयात मताछु यानाः छतिं हे मगासे मेपिं स्वम्ह जुजु हँय्‌यात सःताच्वन। जिं सुलु पुयाः अले निपा ल्हातं इसारा याना। लिपा छुं लगे मजुइवं ल्हातय् कथि कयाः क्वय् सिमा कचाय् दाया। साबान, जि जागय् जुया। अ च्वय् च्वय् गयेगु ग्यानापुसे च्वं। वा, याकनं क्वहां वा साबान। क्वहां वा, वा, जिं धयाथें खुरुक्क वा। तर साबान धाःसा वया पासापिनिगु किचः खने दतले व सः ताये दतले च्वं कुने क्वहां वयेगुत इकितिके हे मसं। वयात थथे खंपिन्सं ला व दार्शनिक बुरायात लुमंकी, गुम्हय्सियां समुद्र सिथय् झिदँ लिपा खनेदय्कः वःगु जलपोत स्वयेत तापाक छगू तापुइ जीवन फुकल। साबानयात हानं थथे पलि च्वय् वा गनं गया जुइ मफय्केत छपा तुतिइ खिपतं चिनाः धलिमय् हिना तयेमाः थें च्वं। तर जिं थःत थुलि कडा जुइगुलिइ प्वःचिना। जिगु मतिनायात लाकमं च्वानाः तापाक बिस्युं वनीगु धयागु जि प्रति वयागु तःच्वःगु कृतघ्नता जुइ। जिं वयागु पपू जिक्क चिहाकः यानाः चाना बिया। थुलिं अप्वः चिहा याये स्वत धाःसा वया ला हे चाइ। जिं वयात थथे ब्वनाः ग्यानापुक शासन याये म्वाःमदु, अकिं कन्हय् खुन्हु वयात जिं नाइक जक ब्वः बिया। साबान, छ बिस्युं वने मज्यू, ज्यू ला? छं थुज्याःगु कृतघ्न बिचाः त्वःताछ्व। जिं वयात स्वन्हु तक अझ वयां लिपा नं गाक्क नसा नका। साबानया निम्ति पलिइ थाहां वनीगु व अन च्वनाः तिसलं हालीगु छगू बानी हे जुइ धुंकल। वं थथे याइगु सदां तिमिलाबलय् चान्हय् लिबाक। थज्याःबलय् टेबलय् ल्हातं चुयाः वा चान्हय् लिबाक लासाय् मद्यंसे च्वनाः सर्गतय् च्वय् ब्वयावनाच्वंपिं जुजु हँय्‌तय्सं साबानया सलय् सः थ्वय्काच्वंगु न्यनेत आय्बुयाच्वने। इमिगु सः तसकं तापाकंनिसें वयाच्वंगुलिं चिकिचा सः ताय्केत नं थाकु। यदि सुनानं ताया ताल धाःसां थ्व सः सुनसानगु इलय् थःम्हं ल्हानागु झसुकाःया सः थें जक ताये दइ। जिं स्वये, थ्वयात मेपिन्सं साबान चान्हय् द्यनाच्वंबलय् ताहाकय्क सासः ल्हानाच्वंगु जुइ धकाः थुइकी। छन्हु चान्हय् न्हापा लिपा स्वयाः अप्वः तिसलं साबान हाल। थ्व ख्वयाः हे चिल्लाय् दंगु सः थें च्वं, तर व पलि च्वय् थाहां वनाच्वनीगु इलय् जिं धयागु खँ मन्यनीम्ह जूगुलिं उखुन्हु तले जि छु जुयाच्वन धकाः स्वः वनेत पिहां मवना। जि जिगु खाताय् फ्यतुनाः हँय्चा हालीगु याकनं दीमा धकाः द्यःयाके फ्वना। अले जिं थःथम्हं क्वःछिना, व स्वतन्त्र रूपं थः यथाय् वने फय्केगु निम्ति कन्संनिसें जिं वइगु पपू चाये मखुत। लासाय् ग्वतुलेवं मस्तय्सं वाफय् सः ताये मदय्केत याइगु कुतः थें जिं नं फयां फतले सिलखं ख्वाः त्वपुयाः न्ह्यः वय्केत स्वया। थुकिं यानाः जिं साबान चिल्लाय् दनाच्वंगु छतिं मताल, तर पलिइ च्वनाः सर्गतय् थस्वयाः हालाच्वंम्ह साबानया किपा ला धाःसा जिगु मिखां चिलावंगु हे मखु। अले जिगु लुमन्तिया किचलय् खने दयाच्वंम्ह साबानं उकथं तिसलं हाला हःसेंलि जितः न्हापा थें हे दुःख जुल। जिं मनं तुना, कन्हय् खुन्हु सुथय् साबानया पपू याकनं ताहाः जुइमा धकाः वासः पाकेगु बिचाः याना। चुलि जायाः वइगु न्हूगु पपुतिं वयात वया मनं तुना थें यंके फयेमा धकाः नं वासः तय्काः चुलि जायाः वइगु न्हूगु पपुतिं वयात वया नुगःया चाहना कथं सर्गतय् ब्वया जुइत ग्वाहालि याइ। जिं नं पुलांगु चलनचल्ति कथं नक्कल यायेगु खःसा वइगु तुतिइ टिन पाताया अंगू छपाः घाकाबिया। अले उकी चिचागःगु आखलं च्वया, "ब्वया हुँ साबान, च्वय् ब्वया हुँ, अले तिमिलां खयाच्वंगु सर्गतय् ब्वयाः सुखी जु।" कन्हय् खुन्हु जिं सिल, साबान ला मदये धुंकल। साबान, छ गन दु साबान? छगू ग्याःचिकु ब्वलन जिके। व गनं मदु, न त बारले क्वसं दु, न त थाय्मा च्वय् हे दु। पाखाया क्वसं तयातःगु नपाताय् जिं नुगः पाइगु पा छपा खना। थ्व पक्का नं साबानया हे खः। सुथय् फसं पा ब्वय्कल, अले निपा नपाताया स्वापुतिइ स्वचात। हँय्‌यात मालेत जि ध्वपापाखे ब्वाँय् वना। व अन खने मदु, ध्वपाया सिथय् च्वंगु ततःमागु घाँय्‌माय् थबलय् तकं दंया च्वकाय् झ्वाः झ्वाः स्वां ह्वयाच्वने धुंकल। अले थुमिगु नाइसे च्वंगु हः जिगु ब्वहलय् व तपुलिइ हाया वयाच्वन। साबान, छ आम्कन खः ला? साबान, छ आम्कन खःसा पिहां वा। बिन्ति साबान, छं थःगु ख्वाः छकः क्यं वा। लखय् दुने जिं ध्वगिनाच्वंगु सिमाया हःत क्वसिनाच्वंगु खना। साबान अन नं मदु, अवश्य नं मदु। जिं थःथःम्हं धया, पक्का नं व वया पासापिनिगु पपुया लिधंसाय् मौसमी यात्राय् वन जुइमाः। बाखं क्वचाल।